Klei Mrâo Mrang Jăk tui si pô kpă Luk, kdrêč 1, êlan 5 truh kơ êlan 25. Ênuk mtao Hêrôt kiă kriê krĭng Yuđê, mâo sa čô khua ngă yang hlăm êpul Abia, anăn ñu Sakari. Mô̆ ñu Êlisabet jing hlăm djuê khua ngă yang Arôn. Jih dua diñu dôk dơ̆ng kpă ti anăp Aê Diê, hdĭp djŏ hŏng djăp mta klei bhiăn leh anăn klei Aê Diê mtă. Amâo mâo pô lač kơ diñu soh sa mta ôh. Ƀiădah diñu dua amâo mâo anak ôh, kyuadah Êlisabet jing mniê mplao, leh anăn jih diñu dua mduôn sơăi leh. Snăn mâo sa hruê, djŏ wir êpul ñu, Sakari ngă bruă khua ngă yang ti anăp Aê Diê, tui si klei bhiăn yăng đar hlăm êpul khua ngă yang. Leh djŏ wir ñu, ñu mŭt čuh myơr mnơ̆ng ƀâo mngưi hlăm anôk doh kpă hlăm sang Aê Diê. Êjai ñu myơr mnơ̆ng ƀâo mngưi, jih jang phung mnuih ƀuôn sang dôk wah lač ti tač. Snăn mâo sa čô yang adiê bi êdah dôk tĭng hnuă knưl čuh mnơ̆ng ƀâo mngưi. Ƀuh snăn, Sakari mâo klei rŭng huĭ snăk. Ƀiădah yang adiê lač kơ ñu: Ơ Sakari, đăm huĭ ôh, kyuadah klei ih wah lač Aê Diê tŭ leh. Êlisabet mô̆ ih srăng kkiêng kơ ih sa čô anak êkei, leh anăn ih bi anăn ñu Yôhan. Ih srăng mâo klei hơ̆k kdơ̆k mơak mñai, leh anăn lu mnuih srăng mơak klei kkiêng kơ hđeh điêt, kyuadah hđeh điêt srăng jing prŏng ti anăp Aê Diê. Kpiê boh kriăk ƀâo, kpiê êdu ñu amâo mnăm ôh, leh anăn ñu bŏ hŏng Ai Êwa Kpă dơ̆ng mơ̆ng dôk hlăm tian amĭ ñu. Ñu srăng atăt lu phung anak Israel wĭt kơ Aê Diê Khua diñu. Ñu srăng êbat ti anăp Aê Diê, ñu bŏ hŏng ai mĭn wăt klei myang Êli, pô ba asăp Aê Diê, čiăng bi grăng ai tiê phung ama hŏng phung anak, leh anăn atăt wĭt phung jhat khăng kŏ kơ êlan jăk kpă, leh anăn mkra sa êpul mnuih prăp drông Khua prŏng. Sakari lač kơ yang adiê anăn: Si kâo srăng thâo klei anăn, kyuadah kâo mduôn leh, leh anăn mô̆ kâo khua thŭn leh mơh? Yang adiê wĭt lač: Kâo jing Gabriel, pô dôk ti anăp Aê Diê. Aê Diê tiŏ hriê kâo blŭ hŏng ih, leh anăn hưn klei mrâo mrang jăk anei kơ ih. Nĕ anei, ih srăng jing kmlô, amâo thâo blŭ ôh, tơl kơ hruê jih klei anăn srăng truh, kyuadah ih amâo đăo kơ klei kâo blŭ. Klei blŭ anăn srăng truh bi sĭt djŏ hruê ñu. Mnuih ƀuôn sang dôk guôn Sakari, leh anăn bi kngăr si ngă ñu dôk sui sĭn hlăm anôk kpă sang Aê Diê snăn. Hlăk kbiă, ñu amâo thâo blŭ hŏng digơ̆ ôh, leh anăn arăng thâo kơ ñu mâo leh klei bi êdah hlăm anôk doh kpă. Bi ñu, ñu ngă klei knhal kơ digơ̆, leh anăn ñu ăt dôk kmlô. Tơdah hruê mă bruă ti sang Aê Diê ruê̆ leh, ñu wĭt kơ sang. Sui ƀiă tinăn, mô̆ ñu Êlisabet dơ̆ng tian, ñu dôk bi hgăm êma mlan, ñu lač hjăn: Aê Diê bi êdah klei pap kơ kâo, hŏng mă hĕ klei hêñ kâo mâo ti anăp phung mnuih.